Temaşekerê ma yê delal, mektebî 17 keşkelon de abenê û servîsa telebeyon de zî hedreyê xwu rê dest pê kerde. Par servîsonê telebeyon de tayn tengasî ame bi meydan. Eno semed ra emser servîsa telebeyon de tedbîr û emnîyet zêdîyay. Mekteb 17ê ena aşm de benî a. Şîrketonê servîsonê telebeyon de zî hedrî dest pê kerd. Par servîsonê telebeyon de tayn tengasî ameybî meydon. Çend telebeyî servîson de mehsur mendîbî û merdîbî. Eno semed ra Wezaretê Tehsîlo Millî zî derheqê servîson de şîrketon îqaz kerdbî. En gure ha 8 serran kena, öğrenci taşıma işi. Bingöl id ma hîrê firme. En gure zaf önem yo gure wazen. En gure par pêrar hîrê heb, çar heb öğrenci zerrê dolmuşon mend. Nefessizliği ra merd. Ada hana yönetmenlik, hîrê heb bakanlık yönetmenlik oluşturmuş ke, Milli Eğitim Bakanlığı, Aile Sosyal Politika Bakanlığı, bir de Ulaştırma Bakanlığı, yo ome yo arık, yo cad birleşmiş bir yönetmenlik degiş ke. Ino çerçewa de emser servîson de tedbîr û emnîyet zêdîya. Nokta kemerli bütün koltuklarda mevcut. Derheqê ena mersela de Bingöl de şîrketonê servîson rê pers bi. Yönetmenlik id eka koltuk sensörü vet, üç nokta emniyet kemeri vet, ondan sonra kapı sensörü vet. Yani qijin wa tede xu vîra niyek, qij wa tede nimir diye yo yönetmenlik vet. Sensör sistemi çıkıdı yo sistem, sensör sistemi ser koltuğuna sensör non ru, qij wext nuş ru, sur kuenta, wext wurişt we kes kuenta. Ada hana wext tut ome warî, yo koltuğu yo ten sera bibse, direkt sur kuenta, şoför wext ome warî, onîyen pira sur diye. Ondan sonra şino onîyen koltuğa, qij îca îca nu onîyen pera. Dadî û babîyê telebeyon zî hinî pey zerra rehet qijonê xwu teslîmê servîson kenî. Öğrenci xwu ma ard îtya, ma îtya qeyd ke. Ena firma pîlûn ma qij xwu dewce, güvenilir yo firma wa. Ma zî qijin xwu teslîm ena firma ke. Çolîg zaten qijkek yo caw. Herkes hemen hemen yo bîno siraşnen, fakat in son dönem id xeberon vejên, işte in qij erebit bên vîra, kên xwu vîra şofêr, ihmalkarî virazên. O semed ra ma zî ard işte güvenilir tanıdık, in gure heq in gure ra yen diye ma zî ome îtya, ma zî qeyd xwu îtya ke. İnşallah ma güvenmiş yin bên, inşallah yin iz qijun ma sağlıklı bir şekilde bên an.